Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, viernes o'uwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Las campanas de la iglesia están sonando. La EPS indígena Anas Wayuu te desea unas felices fiestas de fin de año y te invita a vivirlas sin quemaduras por pólvora ni intoxicaciones con fósforo blanco y/o por consumo de licor adulterado con metanol. En nuestro último programa del año 2022, nos unimos en una sola voz para dar gracias por todo lo recibido y le damos la bienvenida a un año nuevo. Que lleguen muchas bendiciones para cada uno de nuestros oyentes, afiliados y para la empresa promotora de salud. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüin tü pütchikat, tü a'walakajütkat pütchi sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. So'u juyakat joo tüü saa'u tü mi'ira jeketkat. Weenajirüin jia sünain anainjanain jia, talatüinjatüin saa'in saa'u juyakat tüü sünain jaa'inmajiraainjatüin na tepichikana suulia nosote'erüin tü pütpüla osote'ennaka joo su'unnaa tü mi'irakat otta noulia na tepichikana ekerojirüin nawaralu'u tüü osote'ennaka. Otta müshia na müle'uyuukana suulia nasajüin tü asüshi nnojotkat pansaain a'lakajia atümawaa, ayuuikat atüma wayuu. Tü chiiruajatkat yootoo watüma so'u juyakat tüü eejiraashii waya wapüshua'a sünain paa'inwain sünain waapüin analu'ut jümüin saa'u jüpüshua'ale tü kasa jeket ji'rakat. Otta waapüin analu'ut nümaa wane juya jekechi antakai joo maa'ulu naya sünain anainjatüin sukuaippa, lotüinjatüin sukuaippa tü yootookot juyakat tüseena jümaa jüpüshua'ale. Sünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. La EPS indígena Anas Wayuu les desea una feliz Navidad y un próspero año 2023. Que la magia de la Navidad invada sus corazones y todos los propósitos se hagan realidad. Disfruta de las fiestas de fin de año cuidando tu salud y la de los tuyos. EPS indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aapüsü talataa jümüin so'u mi'irakat tüü otta müsia so'u tü juya jeket 2023. Tü sa'anasiakat tü mi'irakat, kasataale jipirajaain jaa'in jümüin, talatüinjatüin jaa'in otta süta'wajüinjatüin tü kee'ireekat jaa'in. Talata jia su'unnaa joo tü mi'irakat saja'ttaapa shia jümüin juya. Jaa'inmajiraapa, jaa'inmajiraa na jümaajanakana. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. La alegría del año nuevo viene ya. Los abrazos se confunden sin cesar. Celebremos el nuevo año sin exceso, cuidando tu salud y la de la familia. Estos son los deseos y propósitos de nuestros afiliados, de nuestra gente y de todos ustedes. Bienvenido 2023 y que nos traiga mucha felicidad. Anuu sünüiki joo wane a'yataasükat wamaa, eere saapüin analu'ut sünain aa'inmajirawaa süpüla juulia ayuulii otta na jüpüshikanairua wane'ewai jukua jüpüshua. Eere sünüiki sücheküin tü kee'ireekat saa'in, tü a'yatawaakat sünain anainjatüin shia, lotüinjatüin sukuaippa jümüin jiakanairua sünain jaapajüin tü pütchikat, lotüin jia. Otta jümüinjatü waapüinjatüin analu'ut sümüin wane juya jeket antüsü wanainmüin 2023 otta süntiratüin kasa anasü wamüin, aleewaa otta jutkataasükat anakat akuaippa sümaa wapüshi. Buenos días a la familia Anas Wayuu. Les habla Teresa Palacio de la comunidad de Macho, vía Majayura. Le deseamos un feliz año nuevo a la empresa Anas Wayuu. Gracias por brindarnos su apoyo, gracias por estar pendiente a la salud de cada una de estas comunidades. Muy agradecido. Ojalá que este 2023 llegue con más bendiciones para todas las comunidades, no solo para la mía, también para las otras, ya que somos una comunidad muy grande. Anuu sulu'u watta'a maalü, waapüinjatü tü graciakat sümüin Anas Wayuu, süka yaanshi wamaa yaa sulu'upünaa tü comunidadkat, sükuma'a sükuaippa wane tü anataasekat, saja'ttia tü juyakat. Saja'ttia joo tü juyakat 2022ko, talatüshin ma'i waya ma'i sümaa tia, talataleeshinja'a joo waya sümaa 2023, kasataalejee anain sükuaippa wamüin, müshi'inre waya. Ayatüinshi wamaa sulu'upünaa tü mmakat süpüshua, shiataajaa ne'e tia ne'e, talatüshin ma'i waya ma'i, talatüshin waya, süka saja'ttüin joo tü juyakat, süntüin joo wane, talataleeshinja'a ma'i waya. Esta sea la oportunidad para desearle a todos nuestros afiliados desde Punta Espada, Puerto Estrella, en todos los municipios del departamento de La Guajira hasta llegar al resguardo de Caicemapa del municipio de Distracción. Desearle que este 2023 que se aproxima le traiga mucho éxito, salud, prosperidad a todas sus familiares y amigos. El 2022 lo despedimos con armonía, agradeciéndole a Dios por la oportunidad que nos dio después de una larga pandemia, pudimos salir adelante. El 2022 vino con sus retos, supimos batallar en él, pero esperamos que este 2023 sea de mucha prosperidad para todos. Tasaküin jia wa'lemüyuu ni'wairümüyuu jüpüshua, chejeechi wüinpejeekanaya. Punta Espada, Puerto Estrellajee, sulu'upünaa mmapa'akat süpüshua, antüin chamüin cha'aya Caicemapamüin, sulu'u türa mma Distracción münaka, sünain anainjatüin wakuaippa no'u chi juya 2023 münakai. Aka jamüin, ka'yataain süpüla tia, jülüjüin waa'in wakuaippa, otta mataasia, tüüya'alai alatakat joolu'u no'u chi juyakai 2022kai, tia, alatüitpa, watüjüitpa apüleerua, waapira amaa tü kasa antakat wamüin, süpüla tüüya'alai anajiraain waya. Shiasa tia wa'lemüyuu ni'wairümüyuu, tachuntüin nümüin chi waajüchikai Maleiwa, sünain anainjatüin wakuaippa no'u chi juya anteechikai. Shia tanüiki jümüin tia, tanülia Luis Fernando Hernández, maa aka jaa'in gestor étnico sulu'u tü EPSI Anas Wayuu. Buenos días, les saluda Carmelo Miranda, deseándoles una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Que Dios y el cielo me los colme de bendiciones para recibirlos el otro año con mucha alegría y con mucho amor en esta su empresa Anas Wayuu, la mejor empresa del departamento de La Guajira. Anuu nünüiki chira a'yataashikai sulu'u Anas Wayuu, Carmelo Miranda, eere naapüin analu'ut süpüla juyakat joo tü antajatkat sümaa talataa aa'in sünain wa'atapajüinjatüin wane juya otta jiakana sümaa lotüin jukuaippa so'u juyakat joo tü 2023 wa'atapajakat maa'ulu. Yaa anayaawatseja'a jüpüshua, talatüshii waya jümaa. Müshi nia jümüin. En estas festividades queremos que en su familia reine la armonía, la felicidad y la paz. Que para el próximo año Dios nos abrace con su misericordia y sobreabunde en nuestra vida todo lo que hace feliz a nuestro corazoncito. Feliz Navidad y próspero 2023. Saa'u joo mi'irakat tüü, talatüinjana waya, anainjana waya wane'ewaire wakua, kasataalejee nujuupatüin Maleiwa, sütsüin waa'in sünain lotüinjatüin shia, anaawainjana waya wane'ewaire wakua, süpüla talatüinjatüin waa'in sümaa wapüshi wane'ewaire wakua so'u juyakat joo tü jeket antajatkat 2023. Talata jia waneepia. La EPS indígena Anas Wayuu desea a sus afiliados felices fiestas de fin de año y los invita a celebrar sin pólvora. No combinen alcohol con pólvora. Las consecuencias pueden ser fatales. Tú y yo nos cuidamos. La Navidad no es pólvora. La Navidad es alegría. Juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, müsü namüin naa'inrua sümaajanakana süpüshua'alee. Su'unnaa joo mi'irakat tüü saja'ttaapüshimüin juya. Sümüshii jia, talata jaa'in sünain nnojolüinjatüin tü osote'ennakat su'unnaa. Nnojo jüpalirajaain tü asüüshikat sümaa tü osote'eruushikat, süka jamüin, eeweerü kasa a'ttaasü müle'u jümüin. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii so'u joo mi'irakat tüü sünain nnojolüinjatüin tü osote'ennakat. Tü talataakat waneepia, eeinjatü ja'aka. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. La Las campanas de la iglesia están sonando, anunciando que el año viejo se va. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes, autoridades, líderes que están conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu, deseándoles una feliz Navidad, decirles que por favor no usen pólvora en esta festividad navideña, que la paz reine en todos los hogares de este hermoso municipio Maicao y del departamento de La Guajira. Feliz Navidad para todos, les desea la EPSI Anas Wayuu. Anayaawatse joo jümüin, jaa'u jaapajüin tü pütchikat wane'ewaire jukua. Jiakana wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uucho'uje'ewalii, otta na palaaje'ewaliikana, palaapünaaje'ewaliikana wane'ewaire nakua, talatshii waya jümaa, talatashaatshii waya jümaa saa'u jaapajüin tü pütchikat, tü sünüikikat, su'walakakat Anas Wayuu sünain yootoo jümaa. Otta müsia tü talatshii waya saa'u tü a'walakajütkat pütchi saa'u süntüin jünainmüin jiakana tü pütchikalüirua. So'u juyakat tüü, jaa'inmajiraapa ana jia. Sünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii süpüla anaa. Me perdonan que me vaya de la fiesta, pero hay algo que jamás podré dejar. Una linda viejecita que me espera en las noches de una eterna Navidad. Faltan cinco para las doce, el año va a terminar. Me voy corriendo a mi casa a abrazar a mi mamá.